Holon, una sivdad ke se topa al sud de Tel Aviv, es konosida komo la sivdad de las kriaturas por sus parkes, muzeos i institutos, todos dedikados a los chikos i sus mundo. Ke puede ser mas simboliko ke este grupo de elevos i sus maestro se topen en un jardin de kriaturas para ambezarse en ladino? Este es Daniel Halfon, ke ay 5 anyos ke es el maestro del grupo. Le demandi ke sinyifika para el ambezar ladino. Es por el patrimonio i en rekuerdo de mis parientes, partikularmente. Son el estudio de la orijin de nombres de famiya o nombres partikulares, un tema muy interesante para los akademikos i investigadores. I los partisipantes mizmos, ke son sus motivos? Enkontri djente en Yam Amelach, en un kongreso internasional, i despues me aferi muy fuerte la lengua ke me plazio. I solo el amor grande ke tiene para la lengua de ladino, ke se aze de dia a dia mas muncho, i no puedo desharla, no puedo desharla. Yo vini en este kurso antes 5 anyos, i no para ambezar, solo para oyir la lengua ke oyi en mi kaza. I agora no tengo de ken oyir i kon ken avlar. Vine al kurso para la nostalgia, para akodrarme o kitar afuera lo ke se. Kuando oyimos antes 5 anyos, no? Si. Ke ay estas kursos de ladino, desidimos de oyir, de vinir i oyir, puede ser de ambezar. Yo esto lehlia a esta lengua. Esta lengua es כאילו muy lesha de mi. Kon el tiempo se aserko. Se aserko. Vengo de famiya ke avlamos, mis parientes son de Gresia, eran de Gresia, i siempre avlamos en kaza en espanyol. I fin agora estamos las ermanas, mos rekojemos kada un vez al mez, una vez, i avlamos. Yo engrandesi en en סביבה, komo se dize? סביבה. En el entorno. En el entorno ke todos avlavan espanyol, el ladino. I kon el tiempo se desfazio esto. Se murieron los viejos, la jenerasion mia ya no avlava ladino. Son los viejos. Ansina ke kuando enkontri djentes ke keren avlar en esta lengua, me fue muncho plazer i vine. I ansina, arodeados por djugetes, topes i kuklas, los elevos finalizan otro un enkontro agradavle en este jardin ke simboliza la vitalidad del ladino, el kontakto kon la chikez i la nostaljia de kostumbres pasadas.